De hinti rongko re, ain nenti ncau, kombi di wa'a kadulan ke. Oi, rongko pu, rongko ke na kaganteng ku dou ma bona, wa'ur ore buktin ede re. Coba nggomi lampa di siwe ma ore ke, wati si rongko wati caru na. Rongko ke konen bahaya, pala sia re ore manfaat na si. Au ra manfaat na? Karena rongko akrab kalenga angin ndai, karena rongko ndai sani doho ta'i. Ore poda manfaat na sia re. Pala nahu tiwara piti ku weli kai. De be ku piti ma lao wa'a mu oi do ka tolo re? Tisi wara rongko, kandili ro'o jago. Eda ba nahu tunti di kalombo rongko ka, rokok merenggut nyawamu dan kebahagiaanmu. Au nahu ke, ma rongko, mbuip mori ko. Ma bade na mori made dou ke laina rongko, tapi Ruma. Iyo, pala nahu rongko de kau na mai sengsara iu ndoke, mehe doho re. Kara, kara cung. Ain ka kani ake, ka kani ake. Hinti. Mantap. Hinti. Alae. Biasa. Pili karoto kue. Ndede nahu ntoin de wunga saramba rongko re, pala wa'u si ra biasa ka, tiwara bune na. Hinti kanari-nari ku rongko re kangae, ain ono more o bune sama la dou ma hido. Pede re wunga deka ta'im re, lain losa ta'in, losa obu. Bune? Ai, moda made kai ake ringue. Wa'ur ngoa nahu nggomi re ni, ma baden mori made dou ede ru Ruma, laina rongko. Ndede secara hinti ma rongko re, ira lema iman nggomi re, de setan ncau di nggomi re, ti pernah ma sambea re. Pai ma sambea, na caru lao hinti ma rongko re. Nggahi kai nahu re samampe ade ku re sia re, sambea si di sangadi ntara ngala. Lain nggahi kai, pala nahu re mengingatkan sebagai lenga sih. Oh, aja nggahi kue. Oh, hintir lenga rongkom re, nikmati nari-nari. Semangat kanga. Wati si rongko, paru-paru nggomi re moda galauna. My trip, my rongko. Santai kanga kawara. Ain my trip ncau, nahu pili karoto ke. Biasa ap, ede re proses pata-pata kai angi. Wati bahaya na ro? Wati, wati wara bahaya rauna. Ain mehe wali kaimu. Wati mehe ku nahu. Wati ni wa'u si biasa. Nggomi doho ma ampo de rongko, aina rongko ko ore, ringa. Rongko pu ma neo-neo, aina rongko ntani. Iyo, badem nahu. Weli si nahu Sampoerna, rongko batu nggomi ando ca'u mu di Samsu re. Ede re ngaran sabua ade lengae. Maklum ndaim pemula, ti loa rongko ntani-ntani. Moda ngga'a kai kowa au wali ndaim jarang olahraga. Babau wali si? Ede. Babau hade kai ma rongko ke? Rongko ni. Na loa ka sedi pahu tiwara ma ndadi. Nahu lenga samonto mantan ku la Hida, la Hida ma kanta nahu rongko ntoin de. Au ku masalah na ba la Hida? Karna la Hida taho nahu wi'i kai ku rongko ke HB cinae. Ira andou re wara romo nia ihan di nahu andou re. Tiopu laon kuliah ka lao oto wea ba nahu. Tiwara piti nggadu ba dou ma tua na, mbei ba nahu lengae, kura au nahu di sia re, ndede ke ade di nahu. Pai da dahu di dosa lengae, ka lao ngupa nahu ilmu siwe ese Sape ra Lambu ka, loa ra mbali sia. Sabar kanga, sabar lenga. Sabar. Kabune ke ba nahu ke HB? Sabar lenga. Sabar, sabar. Kondo ake lenga, sabar, kondo mbei ba Abu Ntonggu ke. Di nika taho kai nahu lao la Hida. De na kacewa Abu Ntonggu kan wati si nika nahu lao sia re. Nahu na'e si nawa ku lengae, kala pala bia ku tutan wunga doho lao dou ne'en ka. Di kai. Ain du kawara masa lalu kangae. Kone na kihab la Hida ade nggomi, wara pa nahu, lenga terbaik nggomi. Tanggupa lenga si terbaik au, lenga terbaik di kampoi rongko ro? Ain du kawara la Hida re, pahar kai mba'i la Hida re, ngupa ma kalai. Wara la Eka, wara la Sari, wara la Nita, ber ne'e nggomi lalo, tinggal pilih. Ma be ne'emu? Lain masalah la Sari, la Eka, la Yuni, la Nita, lengae, ake ke masalah perasaan. Tipu wa'u bisi doho ede lo'i iha ade nahu di la Hida ke. Kone sabua dou tipu wara ma wa'u. Ede ku la Hida ke da kaco'in ade nahu ma raso. Nggara bade si ndeden au pangehe kantuwum di la Hida ndoke? Pangehe nggomi sama lo'o jangam ne'en tolu. Ede aina na'e cinta ma lukaku, cinta ka ando bade na na'e kente dou, ngge'e di manangi. Na'e cinta nggomi ka ma nefa kone nami di lengam, cumpu kain au, ma mbali di nami di lengam si. Walal ka au te ede re lengae. Mai talo dula ra ndai e, tampu'u sa ne'e ake nahu tio ca'u pata ma ngara ne'e angi re, wara si jodo ka nika lalo pa kombi na e, malas adeku nahu re. Ira es mangi dong.